Ai, Jum. Follower aku turun sikok, Jum. Oh, sikok be turun pening. Aku turun 1.000 dak pulo. Cuman itulah, Jum. Aku ni karena pengaruh konten aku ni, nah. Lah sudah cek-cek itu bae, itu ide dak katek lagi aku ni, Jum. Kito buat konten baru be, dak? Konten yang apa? Lagi viral-viral sekarang. Apa dia? Joget-joget pargoy, ya, Bang? Ah, dak sesuai dengan rai, Jum. Oh, joget sikok duo be, galak dak? Ah, dah. Tidak, dipanggil, Jum. Panggil itu gek. Disuruh klarifikasi. Atau kito buat konten cak budak itu be, nah. Itu, no. Yang mana sih? Itu, no. Fuad. Ngapo, Bang, kamu duduk berdua sini nih? Ah, cak kero terendam. Ah, kamu dak ngerti. Inilah namonyo, Bang. Aku ni lagi melok Citayam Ogadium. Konten. Kito wawancara be. Boleh dak kami wawancara? Weh, boleh lah wawancara. Oh, ya, kami siap alat dulu, eh. Ya, ya. Nama kamu siapa? Fuad Citayam. Ini bisa stylish kayak gini sejak kapan? Ai, sejak baru-baru inilah. Bagaimana bisa dapat inspirasi kayak gini? Oh, itu panjang ceritonyo. Awal mulanyo tu aku Eh, perpendek be. Ah, durasi. Yo sudah. Pertamo tu aku duduk di Pondok Tince, makan-makan. Nah, dapat inspirasi laju mak ini sekarang. Ngapo di sana tempatnya tu nyaman? Woi, bukan main tempat nyari inspirasi di sano. Bagus nian. Pacak kau imajinasi kau, oh, jauh. Wah, di sano tu tempat nyaman, men. Makanannya? Makanannya lemak pasti. Anjay, iklan. Jum, pecak kau budak itu. Iya. Itu, cak kamu jugo. Don't wanna write this down, I wanna say it while I cite this now. So let me grab the mic. Don't wanna write this down, I wanna say it while I cite this now. So let me grab the mic. I'm getting older, I'm no